Okay man, natang pinipis ko trabaho. Dahil mo, ko lang sa ko. Iba it, di ba, iba it edukado. Damo kategoriya tawo. Iba it edukado, iba it kamaro, iba it limo. Adto, dili edukado, di man limo. Maro man adto. Gusto kuryentihon, kay di mapak. Pero pag-abot sa area na, Brando, didto nga mga bugoy, okay, sir. Didto ang kuruanan na. Hindi ka sana, ano, sige, oh, sige, yun. Kala mo, piskot ka. Sige lang. Pero nga, boss na, ito, masin nga matay ka. Sige, yun, nasing ba? Sige, yun. Kaya maseros doon. Ano to? Ano? Tumas. Oo. Bukbat buot. Di na, ano ko nangyari, go? Magkita ko ni Alan Guson. Bitaw. Ako ba, istorya lang? Kita lang nga duha. Kay ikaw tag-istoryahon na, sige, tintawa ba, yung pinasakayan ng kapatid kamo? Di man kita man, ang mara. Basta gumampo, ikaw tag-imuha sa ra. Kita na, tawa-tawa, tawa, tiya. Kaya ko nga, tiga na, yung kala, yung tawa, ya. Wala kita daw na babae. Agi daw, man daw ni Nadi. Ay, lamay! Ano? Lamay. Aray. Ano na? Ang baga. Ang baba. Mga diri pa gud. Wala, iba na tirada. Kapatan ang konstruksyon, walay kaon. Sa buwan. Kapatid ko, eh. Pwede. Baso lang ito, ha? Mapaya ang ikaw sa na. Di siya, walang bato niya. Maulan man. Sa ko, nga ako may kato, nanda ako nga maggawas-gawas. Kay ano, ha? Di, ha? Kay ano, ha? Ang istorya? Sa mga konstruksyon. Ang una balay, wala pagkaon na. Pag-aga, kape. Udto, kape. Kagabi, Buta, baliwat. Kaya mo na sana, kinakarat yung table job. Oo. Mo pa yung siya nga ato, tumo, yung siya. Taka diri Domingo. Ya, wala, diyan siya. Wala ka makakuan ito nga anak, kiling mo nila kada adlaw pag-uli, kada gabi, malyor ka, malyor ka, ito nga black, eh. Oo. Oo, basta ya, ito nga black. Bintaha kanin ako na to di nga sistema siyahan. Dito na kanin sakog, compress. Ito man, nagmuni-muni ba kanin ako, di ba? Kay kung mabigla ko tagawas, ika diperensya ka tuloy, mao pa. Lagi. Di makato maghunahuna pagtambay dinhi. Iba man. Sari, ang dito ka sakog, siya pamilya dinhi. Kay ano, nabalansi ko gud. Kay wa trabaho ang mga patrupa, wala gud. Bisan ton di, wala hunahuna, mag-isip ka. Itong mga di ka pinansin, masin ka, ginawa na ko. Itong ba nga kuan ka na, sugad ba? Kumbaga, ha, hugot, down na down ka na. Sugad, hunahuna yun, paano ka ton? Pag mamatay, amo, di mo na hunahuna, di ba? Ay, tama na. Ay, piso man. Tama ko, mali ton. Tawahi ko, di makaya na. Ano, ito pa naman. Ikaw? Di ba? Ay, naglagot ako. Kanina, ako. Kan amo nga panahon una, ulitawo pa, idol-idol. Minyo na ako, minyo na adto ako, pareador. Biboy, ay, amo to, ni Sito, ay, tama. Idol-idol. Para karon, umatay kan, ira amo ang una, di ba? Ya po, ang kaniting. May okasyon. Takahilam, birak na trabaho lang, di ba? Kan Waway na to. Ito nito, ito han una. Upod-upod na ito nga amon, pero puya pa ito niya, kahit na magpiya na puya, managya. Nakasabot man, ang cellphone na ito. Keypad pala, keypad. Siguro, ayos ito, siguro. Ito, may trabaho ni Burak, di ba? Sa may trabaho ni Burak, may kinako. Kan Iking. Sumunta buwas, pero ni, wa, yan, anhi na. Pinasuguan na yan, ikikim, kini kuya. Kay mahinay, kay hibor nakauli, kay harayo ira kuan. Sinima na, mga nabalik, kani kuya nito. Kani ko man iya bana. Mahal na kiton, number ako sa mga pap. Kakanday ko lang. Nasi, Brad, kawawa siya. May deliver ba? Yun ang deliver doon, sige, balansin ang deliver, kami aga usa la. Puro tabas, tabas. Sayo pa kami didto. Mga alas 5 pa, tabas. Maabtan kami alas 7. Kay an deliver daw, tabas yun. Ito may kakos pa. Waway lagi. Ari ko sa lagi. Palit hin kuan sa. Amo, hika ka kay driver man, pwede man hiya makauli, ana. Makauli. Uli hiya, pagkakuan. Mato na hiya nga duha na kita. Ari pa. Ay, siya. Amo pagpaniya. Amo na kuanan. Grabe, serious kuan. Pila ko usahan ka? Ta. Usahan. Usahan ka. Usahan, wan, sin istorya. Kaning panimukong, kanina. Ikaw, Kol, wala ka nagpasingayo mo. Kay ano? Pinadaan ako. Naglibog ka. Ikaw ay kabuya lang. Hindi ka usahon ko, no? Kayo, ho? Gusto mo si Kuya, masaba ka. Makainom, mapresko, masaba ka. Ay, amo, kiton. Amo nga ni diri, nasi ba talaga niya ko sa ikon man nasi, masaba ka man, di na otro. Wala ka ba karan iya kang sigan? Basta, gibanggit niya kan abdi. Kita abdi ko yan na dito, nagsiring ka, dito sumasaba. Kaya ka na talaga masaba ka. Nauli ay Arsingin? Ang tingin, oo. Pagbidak na rin ka, kulog. Narayan ko lang kung kukulog doon. Bitaw, Kol. Pero naang pangpresihan ito, nasa nang abing. Ako ka na ito, eh. Pagkahubog ka na, baka. Di ba, dito pa nga ni ka, Kol, oh? Na, intelligence siya. Yeah. Ay, pag siya tinawag, dili, sabi nyo, ang harap ko. Di ba, iyak ka na. Anak kong Lara, diri butal. Ito ba nga hinay-hinay ba? Diri sinisiring nga Lara, nga payo, nga napakabarong yun, diri. Di pa pauna ko na niya. Opinion. Wala na kay kuan diri doon sa kahoy na to. Kaya kita na yan, una na kayo, na ako apo. Na, kay makuha ko ta. Mga ipauna ko yan sa patakay niya. Pero kung wala yung mabagit, inunahan ko lang man. Maulaw baya ko. Lara nga, kuan lang doon, try na yan. Amo sa kaganina kay kuhog nagkita ang duming kinyawa doon. Mo pa nga hapit ko niya na kay aga kam na walking. Mo pa di katurog ba? Balitaw. Iba, maulot niya po, magkabuhin na. Tando-tando ni kuan. Na, ni kiguli ko ako. Agi. Nya, ako ko pagtugan ka daw ko, bahay ko. Di na ginawa rin ka lang. 10,000, oh, pagkara, ana, inong, ana. Lagi. Sige bang, kung buligan kang kopre mo, piste nga yawa. Iyon, gito, sure ba? Ang kopre, di ba? Kung ano pa doon? Pero good man, hama, kuwan na, pwede. Siguro yung nagkapasensya ka. Ang buti, ah. Salamat ko kung sa ako manghod, ang nakapamangkot. Kunyado. Iya, totoo, good. Iya, hasta yan, amin yan. Lumayo niya allowance. Pero maupay ka man, kita yung mga barkada, tuhay, jugador, kirigta. Karon, kay baka lakaw na ako. Gila lamang. Nagkadto ko na nga didto sa ospital. Hilak-hilak ko nga. Kay ginto yaw man. Ini, kung diri sugaron ini, stainless ko nga simento, mautod ni. Ayaw tao, ha. Ang tangis, ang pasistoryahan ko nino, ang magurang guwayo doon eh. Magurang guwayo ni RJ. Bibing. Hilak-hilak ko. Binuangan sa doktor ba? Ang stainless, mahal naman kung stainless. Kontra simento. Mahal, oo. Hindi. Pero kung ini kung simento, malakat ka man ada, wala istorya lagi. Duha ka bari. May panahon hini di kita maalam ma-infection. Nga makanseros, mautod ini. Ayaw, stainless na lang, kung hangyayakan ko, ay. Hangyayakan. Yung iri, ayaw pa. Ang yawang kantidad stainless 60,000. Wala siya masama niya. Ay, yun lang niya. Pwede ka daw ka hambugod na talaga. Pero naka, ang buhay gamay, ang butay yala, maiya din sa ulo. Mauna, ako kulang na lumbay na. Sige! Ay, ko to. Pero, inom ko nung siya mo. Ay, ako, wala ko itong mga paugat. Sus! Wala ako magmurmur kayo, ang kakilji magmurmur. Ako, di, bitaw ko. Tagaw ko, ang tawa-tawa ni Dundun. Guling. Pero kagaya, guling, Dundun daw. Napilo na yun. Sige, dumi ko. Ha? Okay, dumi ko. Ito? Ito, ito. Gusto ko na tigol. Naturo, may mga turo. Ay, di, lurong ka. Ulo po dun, pre. Ang sugod na yun. Ulo po ba dira? Mo ani? Pagkaloko-loko na. Ito, pre, ito. Mga naging kalmang ko. Sa nag-isa na nila, kaya pag-agin, guys, masusungan na ako. Kung hay time, may mga curious nga di makuan. Kasi pag pwede, ito na, kuan. Ya. Pag pwede, ulit mo ako. Okay na. Kung ano yung kabuwa, ang nadoble, muawat ka ganahan, tigol. Siya ba, gabuha ka. Ate ko ka, buwa-buwahan ka na gud. Salit nga naman ko po yung mga ariyahan ka. Da! Wala na. Pero dito lang ay pumarayaw. Ay, yun, na kay magsiling na man na kita. Kung iba rin ito nanaya. Hindi naman na dito. Ito, di ko makatulog. Why? Kinawangi, nagdit yan eh. Iban. Panyapon. Ang mag-urasawa, pero yun ang yan? Huh? Urasawa ang yun? Hindi, dahil pala natin. Huwag ang iban. Huwag ang iban. Ha? Kasi di mag-ulo. Iban. Iban. Wala ko maka-imagine, hiwangan siya ang kan, di ba? Ang kan anak ni Manaboy, Kumla. Imagine, di ba? So, kaya beauty. Mas kuan iya fan, bagyo. Kay kita, anak kadamo pagkauyab, puro hiya sawi, di ba? Ani, ang sketcher man ha. Ahi, ento, hi Piw-piw. Nangsangis siya, piti malurong. Didaan, kabulig niya, didaan ko ang tindahan. Sabi yung malurong. Tan ka, uyab niya nga didto ha? Ang abroad. Bayad gyud. Di, babae. Yung kauyab yung babae? Wala ba niya kung babae? Wala ito. Bayad, tago na. Ang hidon daw nga, sa kalas pestoryahan. Kailangan hi Waring ang hingkuan. Ano? Oo, pag ini kami sa Manarog. Sabi ko, ayaw pagsugal, ayaw pagginawa, hi Warin. Si Tito ka nga, ayaw ko niya. At taga wata! Kapila na tayo mag-inom nga, hingkali ko naglipstolip mo. Di mo mutuod, magparayo ra. Sintawan ni Warren. Kuha na kita, magbisita na. Nira.